އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އާދެ، ޅަވިޔަނި އަތޮޅު ނައިފަރުން ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވެސް ވަރަށް ބާއްޖަވެރި ވަރަށް އުފާވެރި ހެނދުނަކަށް އެދެން. ހެނދުނުގެ ކޮފީއާ އެކީގަ މިއަދު ތިބޭފުޅުންނަށް ހިއްސާކޮށްލަން މިއުޅެނީ ނައިފަރުގަ ކުރިއަށްދާ ނައިބޮލި ވޮލީބޯޅަ މުބާރާތުގެ އަދި ނައިބޮލި ވޮލީބޯޅަ ޗެލެންޖް 2025ގެ އެންމެ ފަހުގެ އަޕްޑޭޓްތައް. އެންމެ ފަހުގެ ނަތީޖާތަކަށް ބަލާއިރުގަ އެންމެ ބޮޑަށް ފާހަގަކުރަންޖެހެނީ، އެންމެ ފަހުން ކުޅުނު ތިން މެޗަށް ބަލާއިރުގަ އެންމެ ފަހުން މި ނިމިގެން ދިޔައީ ހިންނަވަރުގެ ދުވަހެއްގެ ގޮތުގަ. އެގޮތުން ހިންނަވަރު ކުޅުނު ދެ މެޗު ވެސް އެންމެ ފަހުން މިއޮތީ ކާމިޔާބުކޮށްފަ. ފުރަތަމަ މެޗު ފިރިހެން ޑިވިޝަންގެ ވަރަށް ވާދަވެރި މެޗަކަށް ވެގެން ދިޔަ ހިންނަވަރާ ނައިފަރުގެ ކުރިމަތިލުމެއް، ހިންނަވަރު ސްޕޯޓްސް ކްލަބް އަދި ބަޒޫކާ، ނައިފަރު ބަޒޫކާ ސްޕޯޓްސް ކްލަބް ވާދަކުރި މެޗު. ކުރިން ވެސް ބެލެވިފަ އޮތީ ހަމަ ވަރަށް ވާދަވެރި ފޯރިގަދަ މެޗަކަށް ވެގެން ދާނެ ކަމަށް، ޓަފް މެޗަކަށް ވެގެން ދާނެ ކަމަށް. ސީދާ ތިން ސެޓުން މެޗު ނިމުނެއް ކަމަކު ސެޓުތައް ވަރަށް ވާދަވެރިކޮށް މި ދިޔައީ. އެހެންނަމަވެސް ސީދާ ތިން ސެޓުން ހިންނަވަރު މެޗު ކާމިޔާބުކޮށް ފިރިހެން ޑިވިޝަންގެ ވެސް ރަނގަޅު ފެށުމެއް ހޯދި. ހިންނަވަރުން މި މެޗުގެ ސެޓުތައް މި ގެންދިޔައީ 25-22، 26-24 އަދި 25-20ން. މެޗުގަ މޮޅު ކުޅުންތެރިޔަކީ ހިންނަވަރު ޓީމަށް ކުޅޭ ޕާކިސްތާނުގެ މުރާދް ޖީހާން. ދެ ޓީމުން ވެސް ހަމަ ސެޓު ނިންމަން، ތިން ސެޓުން މެޗު ދިޔައެއް ކަމަކު ސެޓު ނިންމާނެ ހަމަ ފުރުސަތުތައް ބަޒޫކާއަށް ވެސް ހަމަ ލިބިގެން ދިޔަކަން ހަމަ ފާހަގަކުރެވިގެން ދިޔައީ. އާދެ، ހަމަ ވަރަށް ވާންކޮށް ދިޔަ މެޗެއް އިނގޭތޯ. ވަރަށް ވަރުގަދަ މި އަނެއް އިދިކޮޅު ކުޅުނު ޓީމްސް އިނގޭތޯ. އަނެއް ވަރަށް ވާދަ ވާން، ދެން އަޅުގަނޑު މި ގޭމަށް ކުޑަކޮށް އުނދަގޫވެގެން ދިޔަ ވާރޭ ވެހިގެން ސަބަބުން. އަޅުގަނޑު އާންމުކޮށް ކުޅޭ ފާސްޓް ގޭމް އެ އަސްލު މެޗުގެ ތެރޭގަ އުނދަގޫވެގެން ދިޔަ ވާރޭ ވެހުމުން ކޯޓު ކެހުމާ ދެން މި ސެޓިންގ އެ ބޯޅަ ކެއްސުމާ އެކަހަލަ ކަންތައްތައް ދެން އުނދަގޫ ދިޔަ ކަމަކުވެސް އަލްހަމްދުލިއްލާހް ހަމަ ރަނގަޅު ފައިޓެއް ދީފަ ހަމަ އަޅުގަނޑު ޓީމު ހަމަ ޓީމެއް ގޮތުގަ ކުޅެ ހަމަ މޮޅުވީ އިނގޭތޯ. އޭގެ ފަހުން ހިންނަވަރު އަންހެން ޓީމް ކުޅުނު މެޗު ފަސޭހަ މޮޅެއް ހޯދި. ނައިބޮލި ވޮލީ ކޯޓުގަ ނައިފަރާ އަވަށްޓެރި ދެ ރަށް ކަމަށްވާ ކުރެންދޫ އަދި ހިންނަވަރުގެ އެ ތާރީހީ މެޗެއް ފެނިގެން ދިޔައީ. އެ މެޗަށް ބަލާއިރުގަ ހިންނަވަރުން ކުރެންދޫގެ މައްޗަށް ފަސޭހައިން ކުރި ހޯދީ ސީދާ ތިން ސެޓުން. އެ މެޗުގެ ސެޓުތައް ހިންނަވަރު ސްޕޯޓްސް ކްލަބުން މިގެންދިޔައީ 25-8، 25-16 އަދި 25-10ކުން. މި މެޗުގަ އެންމެ ބޮޑަށް ފާހަގަކޮށްލަންޖެހެނީ ވަރަށް ޒުވާން ކުޅުންތެރިއެއް ތަފާތު ދެއްކި، ހިންނަވަރު ޓީމަށް ބަލާއިރުގަ މިއަހަރު 18 އަހަރު ފުރުނު ކުޅުންތެރިއެއް މެޗުގެ މޮޅު ކުޅުންތެރިޔަކީ ހައްވާ ޒަހާ ހާރޫން. ވަރަށް ރަނގަޅު ސާވިސްތަކެއް ވެސް މެޗުގަ ކުރި. އަދި ސީނިއަ ކުޅުންތެރިންގެ އެހީތެރިކަން ވަރަށް ބޮޑަށް ލިބިގެން ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅު ކުޅުމެއް ދެއްކި ކުޅުންތެރިއެއްގެ ގޮތުގަ ހަމަ ފާހަގަކުރަން ޖެހެނީ. މި އަންހެން ޑިވިޝަންގަ ހަމަ ހަތަރު ވަނަ މެޗު. މި ނަތީޖާއާއެކީގަ ހިންނަވަރު ސްޕޯޓްސް ކްލަބް މިވަނީ އަންހެން ޑިވިޝަންގަ ކުޅުނު ދެ މެޗު ވެސް ކާމިޔާބުކޮށްފަ. އަދި ކުރެންދޫ އަންހެން ޑިވިޝަންގަ ވާދަކުރަނީ ހަމައެކަނި، އެމީހުން ކުޅުނު ދެ މެޗުން ވެސް މިއޮތީ ބަލިވެފަ. ފާހަގަކުރަން ކުރެންދޫއަކީ ސައްތައިން ސައްތަ ރަށު ކުޅުންތެރިންގެ މައްޗަށް އެކުލެވޭ ޓީމެއް އަދި މިއީ އެމީހުންގެ ފުރަތަމަ މުބާރާތް. މިއަދު ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހުނު ތިން ސެޓުން ޓީމް ކާމިޔާބު ކުރެވުނީތީ. ދެން އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް ސާވިސް ކުރެވުނު މިއަދު. ޓީމް އެހެން ކުޅުންތެރިން ވެސް ވަރަށް ރަނގަޅު މިއަދު. ވަރަށް ބޮޑަށް ސަޕޯޓް ލިބޭ ކޯޗްގެ ފަރާތުން އަދި ރަށުން ވެސް އެންމެންގެ ފަރާތުން ހަމަ ސަޕޯޓް ލިބޭ. މުބާރާތުގެ މިހާތަނަށް ފެނުނު އެންމެ ޓަފް، އެންމެ ފޯރިގަދަ މެޗަކަށް ވެގެން މިދިޔައީ ފިރިހެން ޑިވިޝަންގެ ތިންވަނަ މެޗު، ނައިފަރު ޗެލްސީ ސްޕޯޓްސް ކްލަބް އަދި ޖީޖީ ސްޕޯޓްސް ވާދަކުރި މެޗު. ފަސް ސެޓަށް މެޗު ދިޔައީ އަދި ކޮންމެ ސެޓެއްގެ ވެސް ސެޓުތައް ވެސް ހަމަ ވަރަށް ވާންކޮށް މިދިޔައީ. ނައިފަރުގެ ހެން މި ދެ ޓީމްގެ ކުރިމަތިލުން ނައިފަރު ޗެލްސީ ކާމިޔާބުކުރީ ފުރަތަމަ ސެޓް ޖީޖީ ސްޕޯޓްސުން ކާމިޔާބުކޮށްފަ ވަނިކޮށް. އެ ސެޓު 27-25ން ޖީޖީ ސްޕޯޓްސް ގެންދިޔަ. އެހެންނަމަވެސް އޭގެ ޖެހިގެން އައި ދެ ސެޓު 25-19، 25-22ން ޗެލްސީ ގެންގޮސް ވަނިކޮށް އަނެއްކާވެސް ހަތަރުވަނަ ސެޓު ތަންކޮޅެއް ފަސޭހައިން 25-20ން ޖީޖީ ސްޕޯޓްސް ގެންދިޔުމާއެކީގަ ނަތީޖާ ކަނޑައެޅުމަށްޓަކާ ފަސްވަނަ ސެޓަކަށް ދިޔައީ. ފަސްވަނަ ސެޓު ވެސް ހަމަ ވަރަށް ވާދަވެރިކޮށް ދިޔައީ. 15-13ން ކާމިޔާބުކޮށް ޗެލްސީ މިވަނީ މޮޅު ހޯދާފަ. މި ނައިފަރު ޗެލްސީ ފިރިހެން ޑިވިޝަންގަ ކުޅުނު ދެވަނަ މެޗު އަދި އެ ދެ މެޗު ވެސް އެމީހުން މިވަނީ ކާމިޔާބުކޮށްފަ. ޖީޖީ ސްޕޯޓްސް ފިރިހެން ޑިވިޝަންގެ ފުރަތަމަ މެޗު މި. މި ޑިވިޝަންގަ މި ވާދަކުރަނީ ފަސް ޓީމް. މި މެޗުގެ މޮޅު ކުޅުންތެރިޔަކީ ނައިފަރު ޗެލްސީއަށް ކުޅޭ ޕާކިސްތާނުގެ މުބަޝަރު ރަޒާ. ދެ ޓީމްގެ ވެސް ބިދޭސީ ކުޅުންތެރިންގެ ފަރާތުން ތަފާތު މޮޅު ކުޅުމެއް ފެނުން. ޖީޖީ ޓީމަށް ކުޅެމުން ދަނީ އިންޑިއާގެ ގަގަން ކުމާރު. އޭނަގެ ފަރާތުން ވެސް ހަމަ ރަނގަޅު އެޓޭކްތަކެއް މުޅި މެޗަށް ބަލާއިރު ފެނިގެން ދިޔަ. މެޗަށް ފަހުގަ ޖީޖީގެ ކޯޗު ފާހަގަކުރީ ތިމަންނަމެންގެ ސެޓަރު ތަންކޮޅެއް ލަހުންނެ ޓީމާ ގުޅުނީ، ޕްރެކްޓިސް ނެތި ޓީމާ ގުޅުމާއެކީގަ އޭގެ އުނދަގޫ ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް ކުރި. އެހެންނަމަވެސް ކުރިއަށް ހުރި މެޗުތަކުގަ އަދި މިއަށްވުރެ ވެސް ރަނގަޅުވާނެ ކަމަށް. ނައިފަރު ޗެލްސީން ވެސް ފާހަގަކުރީ ހަމަ ފުރަތަމަ ސެޓު ގެއްލުމާއެކީގަ ޓީމު މެޗު މޮޅުވުމަށްޓަކާ އިތުރު ހިތްވަރެއް ލައިގެން މަސައްކަތް ކުރި، ހަމަ ރަނގަޅު ކުޅުމުގެ ނަތީޖާއެއް މި. އަސްލު އެންމެ ބޮޑު މައްސަލައަކަށް ދިމާވީ އަހަރެމެން އަނެއް ޓީމުގެ ސެޓަރު މިއަދު ޓީމާ ގުޅުނީ. ހަމަ އެއްވެސް ޕްރެކްޓިސްއެއް ނެތޭ އޭނަ ކުޅެން ޖެހުނީމަ އެ އުނދަގޫ ވީނީ. އެކަމަކު ގޭމް ހަމަ ކުޅެމުން ދިޔަ ވަރަކަށް އޭނައާ ޓީމާ ކޮމްބިނޭޝަން ރަނގަޅުވަމުން ދިޔަ. އަސްލުގަ މެޗުން ބަލިވިޔަސް ހަމަ އެއްވެސް މައްސަލައެއް ނެތް. އިރާދަކުރެއްވިޔާ ކުރިއަށް ހުރި މެޗުތަކުގަ މިއަށްވުރެ ރަނގަޅު ކުޅުމެއް އަޅުގަނޑުމެން ފަރާތުން ފެނިގެން ދާނެ. މެޗު އަޅުގަނޑުމެން ކޮޅަށް އެނބުރުމުގެ އެންމެ ބޮޑު ޕޮއިންޓަކަށް އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކުރެވެނީ މެޗުގެ ފުރަތަމަ ސެޓު އަޅުގަނޑުމެން އަތުން ގެއްލުމާއެކުގަ އެ ހިސާބުން ޓީމު މެޗު ހޯދަން ވެގެން އެލީ ފޯރި. ދެން އަނެއް ފަހު ސެޓު، ދެން ދެވަނަ ސެޓު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިފަ. ދެން އަނެއްކާ ހަތަރުވަނަ ސެޓު އެ ކޮޅަށް ދިޔާމަ ގޭމު ތެރެއަށް އައި ފޯރީގަ ހަމަ ފަހު ސެޓުގަ އަޅުގަނޑު ޓީމު ކުރި ހިތްވަރުން ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅު، ހުރިހާ ކުޅުންތެރިން މަސައްކަތްކުރި. މިހާ ހިސާބަށް އައިއިރުގަ މި މުބާރާތުގެ ފޯރި މިވަނީ ވަރަށް ބޮޑަށް ގަދަވެ ގޮސްފަ. މި މުބާރާތަކީ ނައިފަރު ކައުންސިލުން އަތޮޅުގެ ރަށްތަކުގެ ޓީމްތަކަށް ހުޅުވާލައިގެން ބާއްވާ މުބާރާތެއް. ނައިފަރުގެ އިތުރުން ކުރެންދޫ އަދި ހިންނަވަރު މުބާރާތުގަ ވާދަކުރަން.